Adishatz! Plan vienguts au Castèth de Pau, que vam anar har la visita, mes prumèr que cau hicar la masca. Aquiu. Jo que soi Maiva, que soi jo qui vau har la visita deu castèth, vosauts qui ètz? Jo qu'ei Nils. E jo Yanis. E de quau collègi vienetz? Deu collègi Calandreta de Pau. Entenut, anem, qu'ei partit. Aciu qu'avem hicat, as vist çò qu'ei aquò? Ua maqueta de la vila de Pau, que podem plan véder las diferentas partidas deu castèth. Alavetz, que n'i a ua qui coneishetz plan, pensi, aquera grana tor carrada. Ah, la tor, que coneishetz, qu'ei la qui vedem. Tor Febus. La tor Febus, qu'ei aquò. Donc, que pòrta aqueste nom, pr'amor, qui ei qui l'a pitat d'après vosauts? Febus. Ben, Gaston Febus. E aquiu i a la pòrta Corisanda, qu'estó hèita, haut o baish, devath deu regne d'Enric IV, qu'ei ua de las solas causas qui hasó Enric IV tau castèth. Après, n'i toquè quasi pas. Aquiu qu'èm dens la sala deus oficièrs. Qu'ei aquiu qui s'amassavan los sordats tà minjar, e abans aquò qu'èra l'endret on es guardava lo de qué minjar. I avè las cosinas a costat e aquiu que guardavan lo de qué minjar aciu tà poder cosinar a costat. Après aciu, çò qui ei important d'espiar que son aquestes dus mossurs. Que'us coneishetz? Qu'ei Enric IV? Ouais, lo quau ei Enric IV. Ouais, aqueste. E l'aute qui ei d'après vosauts? Non sabi pas. Sabes pas? Qu'ei Sully, qu'èra lo son ministre de las Finanças e de l'Agricultura e qu'èra un deus sons mei bons amics. E on èm aquí? Aciu qu'èm dens la sala deus Cent Cobèrts. Perqué l'apèram atau d'après vosauts? Pr'amor qu'èra l'endret on tot las personas de haut reng que minjavan ací, entornejat deu rei, qui èra... Quiò, e puish perqué tanben, espia aquera taula, quina ei grana. Que pòt arcuélher 100, qu'ei aquò, qu'ei aquò, que podem arcuélher 100 personas adarron d'aquera taula, haut o baish, e qu'ei pr'amor d'aquò qui ei coneishuda aquera pèça. Alavetz, Enric IV, quin vse pareish aquiu? Ben, que pareish un drin com un gran rei, que... Ah, com un gran rei. Oh, aquò qu'ei pr'amor deu bèth mantèth, quiò. Ouais, ok. E aquiu, per tèrra, que vedetz, i a causas tanben? De dits? Ouais, dits que son guants, en fait. Guants d'armaduras, e que i a aquiu tanben? Vam véder. Òs. Ah, non pas òs, que son tròç d'espada. Que son tròç d'espadas qui son copadas. En fait, aquiu, Enric IV qu'ei dens ua representacion on ei a esglachar los enemics, o tà muishar qu'ei un rei qui a poder e qui ei hòrt, en fait, qu'ei pr'amor d'aquò qui'u vedem dab los pès e lo baston de comandament esglachar tot aquò. Las tapisserias que son vertadèras? Quiò, que son vertadèras. Las tapisserias qui son aciu au Castèth de Pau que son hèra coneishudas, pr'amor dejà que n'i a hèra, que son gessidas d'ua manufactura, la manufactura deus Gobelins, qui ei a París, que s'apèra atau, e qui hèn las mei beròias tapisserias, en fait, a l'epòca de Louis XIV e Louis XV. D'acòrd? Donc, es que vatz véder dens tot lo castèth que n'i a pertot. E quan a après que lo rei Louis Philippe començava de tornar restaurar lo castèth au sègle XIX, en fait, qu'ajudè a portar òbras, que sian tapisserias, mòbles, etcetèra, aciu, dens aqueste castèth, qu'ei pr'amor d'aquò que l'apèran, tot aqueste corredor mei lo salon, qu'apèran aquò lo salon Bernadotte. Donc, es aquiu, generaument, qu'èra lo monde important qui vienèva aciu tà assistir a missa. Donc, lo rei, tot, donc la familha deu rei, tot aquò. Per exemple, quiò, quiò. Mes aqueste banc qu'ei per estar a genou e per pregar? Qu'ei aquò, qu'ei tà's hicar de jolhs e tà poder pregar. E uei lo dia, n'i a pas mei de ceremonia ací? Non, ne pensi pas, non. Donc, es aquiu qu'èm dens la crampa deus sobirans, qu'ei pr'amor d'aquò que vedetz, i a un gran lheit, qu'èra lo lheit de Louis Philippe, lo rei qui tornè restaurar lo castèth au sègle XIX. Es que vedetz, sus lo lheit, i a pas escriut LP de Louis Philippe, i a escriut ua auta iniciau, que la vedetz. N. N, qu'ei pr'amor, en fait, Louis Philippe e la sua hemna ne podón pas jamei viéner aquiu tà dromir. E qu'ei Napoleon, après, Napoleon III, qui vienó aciu, e en fait que tirè las iniciaus de Louis Philippe e que hiquè la sua aquiu. Aquiu i a quauquarren qui coneishetz, pensi. Quiò. Quiò, qu'ei çò qui arreconeishetz aquiu, alavetz? Ben, lo bercèu, ouais, lo brèç d'Enric IV, quiò. Qu'ei un clèsc de tortuga, en fait, e la legenda que ditz que lo pairbon d'Enric IV que l'auré hicat dens aqueste clèsc, pr'amor lo clèsc de tortuga qu'avè la reputacion de balhar fòrça e d'estar hèra bon taus mainatges, donc es que'u pausè dehens. E aquiu, adarron, que vedetz, i a plen de causas adarron d'aqueste clèsc. Oh, lo casco qu'ei hèra emplumat. Quiò, qu'a plen, qu'a un plumaish, qu'a un plumaish, en fait, qu'ei pr'amor, sèi pas si coneishetz lo plumaish blanc d'Enric IV, que's ditz sovent que l'arreconeishèvan pr'amor qu'avè lo plumaish blanc Enric IV. Donc, es qu'ei tà l'arrepresentar, en fait, qu'avem hicat lo son casco, medish si n'èra pas vertadèrament lo son, dab lo plumaish blanc. Atau que s'acaba la visita, mercés d'estar vienguts au Castèth de Pau e tà las purmèras. Adishatz! Adishatz! Adiu!